Ăn ƀư ma lĕ nuih n'hâm oh nô oh nô. Lơi ôh he ƀư n'gul dơm. Trong 14: Pô ri, hơi phung gâp rŏng, yor lah khân may kâp gân nau nê, ăn khân may ƀư lĕ nuih n'hâm gay ma Kôranh Brah saơ khân may gŭ đăp mpăn, mâu ƀơ̆ ƀơch, mâu geh bu dơi nduyh. Nê yơh jêng nau Kôranh Brah đă he, dôl kâp gân nau Kôranh Brah plơ̆ văch, ăn he ƀư lĕ nuih n'hâm. Mâu knŏng he ƀư nar aơ ueh, jêh ri ôi taơ bơh ha. Jêng nar aơ he yơk mbah ma Brah Ndu, jêh ri mâu mâm ƀư, pơh bah kơi aơ he chuêl. Lĕ ntil nau he ƀư kơt nê, ueh đŏng, ueh ma he nơm. Lĕ nau he ƀư kơt nê, ueh đŏng, maak đŏng, jêng maak ma he nơm. Nau Kôranh Brah đă ta aơ, oh nô oh nô: Pô ri, hơi phung gâp rŏng, yor lah khân may kâp gân nau nê. Nau Kôranh Brah nchih ta aơ. Khân may kâp gân nau nê, ăn khân may ƀư lĕ nuih n'hâm, gay ma Kôranh Brah saơ khân may gŭ ngao đăp mpăn. He ƀư lĕ nau nê mâm ƀư, Kôranh Brah saơ he. Nau he srôih Kôranh Brah saơ đŏng. Nau he răp jăp Kôranh Brah saơ đŏng. Nau he tuh n'har Kôranh Brah saơ đŏng. Nau he nanê̆ Kôranh Brah saơ đŏng. Nau he răp jăp Kôranh Brah saơ đŏng. Nau he yơk mbah ngăn ma Kôranh Brah saơ đŏng. I nau brah mhĭk mâu maak, tơlah khân ay may jêh ri gâp ƀư lĕ nuih n'hâm pah kan ma Kôranh Brah. Ƀư lĕ nuih n'hâm yơk mbah ma Brah Ndu. Ƀư lĕ nuih n'hâm nhhơr drăp ndơ ma Păng. Ƀư lĕ nuih n'hâm tâm rƀŭn mbơh sơm. Ƀư lĕ nuih n'hâm kơl ma phung chiau meng. Brah mhĭk mâu maak. Brah mhĭk păng vay uănh he, vay n'ôi he, jêh ri vay mêt ntŭng he, tâm mpông aơ mpông ri. Nơm rlăng mâu gŭ ngai may ôh, nâm bu păng jŭm bu yau mŭr, nsong ndăng jŭm khân may, mbu păng dơi sa hêk. Tui sĭt nau Brah Ndu ngơi lah. Klamur păng ngrông jŭm he. Nsong ndăng jŭm he, ma mbu păng dơi sa hêk. Nau srôih khân ay may jêh ri gâp, ôi aơ nar aơ, mâm he saơ? Geh đŏng mâu lah mâu? Tâm mông a đŏng, mâm ƀư, tơlah nau srôih nây, Kôranh Brah saơ tâm khân ay may, đăp mpăn jêh. Nau ƀơ̆ ƀơch, mâu ƀơ̆ ƀơch, mâu geh nau bu dơi nduyh ôh, nau ri jêng klăp ueh. Sŏng srăng ngăn đŏng tâm kon bunuyh he. Lĕ rngôch bunuyh tih jêh, mâu geh bunuyh dơi tât ta geh chrêk rmah Brah Ndu nơm. Yor ri Kôranh Brah Yêsu văch tâl nguay gay ma ƀư kloh lĕ nau tih khân ay may jêh ri gâp. Kôranh Brah văch tâl bar aơ gay ma prăp ma mbu nơm ƀư lĕ nuih n'hâm prăp nau rêh jêng păng ma Kôranh Brah. Kôranh Brah văch tâl bar gay ma prăp ma mbu nơm geh nuih n'hâm ndrăp jêh. Dăn Brah Ndu kơl he. Tâm trong Têsalônik du rơh, nkô̆ 5, trong 21. He răk ndrel. Mât hom he nơm tâm nau rŏng Brah Ndu. Nguay, bar, răk lĕ trong nây. Mât hom he nơm tâm nau rŏng Brah Ndu, jêh ri kâp gân nau yô̆ Kôranh Brah Yêsu Krist, ăn ma he rêh n'ho ro. Nây yơh jêng, dôl mông a. Ƀư ma lĕ nuih n'hâm, mât he nơm. Yuăn lah: Hãy giữ mình trong sự yêu mến Đức Chúa Trời và trông đợi sự thương xót của Đức Chúa Giêsu Christ chúng ta được sự sống đời đời. Tâm nau Yuăn lah giữ mình, tâm nau Bunong mât hom he nơm. Nar aơ, nar ôi a, nar aơ, oh nô oh nô, mât hom he nơm. Rmei hom he nơm. Uănh hom he nơm, ta năp Kôranh Brah ôi a. Khư lĕ he jêng du mpôl phung chroh kâp gân nau Kôranh Brah Yêsu Krist plơ̆ văch. Dăn Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh gŭ ndrel ma phung chroh ngih Brah he. Mât rngai nau nti a. Gâp dăn yơh. Amen. Dăn he mprơ, dăn geh mprơ. Dăn he tât glan ngô chan bu song. Tĭng nau nti a.